Ya'ahowu ita ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, Shalom. Falukha ita zui ba channel Helemoyo Ministry. Salam holistik khö ndra ama ina fefu ba talifusö fefu. Ya'o si Mesono Dewi, khöma moroi ba Gunung Cahaya Fulölö Sibohou. Ya'o mahasiswa Teologi Anugerah Misi Nias Barat. Si tobali börö huhuo khöda ba zi ma'ökhö andre, tehalö moroi ba zura 2 Timoteo faza 4 ngawua 1 irugi zi 5, imane taroma li Lowalangi, da tafondrondrongo, ba da tahonogö dödöda. Uŵa'ö sibai khöu föna Lowalangi, ba föna Keriso Yesu, sanguhuku dania niha sauri awö zi no mate, ba wa'ato'elenia ba mbanuania andrö. Ombakha'ö daroma li, böi bulö'ögö, he baŵa ba he tenga baŵa. Otu'ö ira, farou dödöra, ba feta'u ira, ba ya'oi so wa'ebolo dödöu awö wamaha'ö. Irugi sa dania baŵa si tebai lataha wamaha'ö sindruhu andrö. Ba lahöna dania khöra wamaha'ö zomasi ira si maoso mbörö dalingara. Ba la'erogö zindruhu, lö lafondrondrongo, ba la'otahögö wayafaya andrö. Ba ya'ugö andrö, ba böi fawuka dödöu, gofu hadia ia ngawalö. Taha wamakao, halö halöŵö wangombakha Turia Somuso Dödö andrö, fo'ahonoa nibayabayau andrö. Mangandrö ita. He Lowalangi Ama, sahakhö tödö ba khöma, ma'andrö saohagölö wa'omasiu ba wa'aurima So'aya, me no ötolo ba örorogö ndra'aga, irugi ba zi ma'ökhö andre Lowalangi Ama. He So'aya, omasiga mafondrondrongo daroma limö, enonimö sama'ema taroma limö, be wa'atuatua ba fa'abölö, me sindruhu wa no ambö'ambö. Ba döimö Yesu no mangandrö ndra'aga, yaduhu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ta'andrö saohagölö sibai khö Lowalangi, wa'omasinia ba wa'aurida, ya'ita zi sagörö Tanö Niha andre, me no sa'e 157 fakhe no tohare Duria Somuso Dödö ba Danö Niha. Ta'ila da'ö no fa'ahakhö dödö ba fa'omasi Lowalangi ba wa'aurida. Ba zura andre nibasogu khöda mege ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, sura andre nisura Waulo samösa sadölö khö Dimoteo. Dimoteo andre ba enoni Lowalangi si faofao khö Waulo ba wama'ema'ema Turia Somuso Dödö ba ginötö da'ö. Na tabaso ba 2 Timoteo faza 1 ngawua si 2, i'ombakha'ö khöda ba da'ö wa Faulo andre no ibali'ö simane ononia samösa Dimoteo andre. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Tani ma ohitö dödö Waulo wa ibe'e zura andre khö Dimoteo, ba wame'e menemene, ma fa'aro dödö khö Dimoteo ba wanga'i halöŵö Zo'aya. Hana, me ba ginötö tobali enoni Zo'aya Dimoteo andre, ba no awuyuwuyu sibai ia ba afönu fa'ata'u. Andrö wa i'aro'ö dödö Dimoteo andre Faulo, ena'ö ba heŵa'ae awuyuwuyu ia, heŵa'ae ambö fa'abölönia, ena'ö böi faröi manö ia ba wama'ema'ema Turia Somuso Dödö. Andrö ba daroma li si no tabaso khöda mege ne, ube'e zi tobali tuho, ombakha'ö daroma li. Sakali tö, ombakha'ö daroma li. Fosatö sara, he baŵa ba he tenga baŵa. Tesöndra da'ö ba ngawuania si 2, da ubaso khöda. Ombakha'ö daroma li, böi bulö'ögö, he baŵa ba he tenga baŵa. Otu'ö ira, farou dödöra, ba feta'u ira, ba ya'oi so wa'ebolo dödöu awö wamaha'ö. Ba ngawua si 2 andre ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, i'ombakha'ö Faulo wa ba wemöi enoni Zo'aya ba wama'ema taroma li andrö ena'ö ni'osindruhugö. He sökhi ginötönia, he lö sökhi ginötönia. He baŵa wa'omuso dödö, he göi baŵa wa'atosasa. Ha sambalö so wama'ema taroma li Zo'aya. Ha sambalö so wama'ema turia si sökhi andrö. Tenga ba zomasi dödö Timoteo, hadia i, ena'ö ba zomasi dödö Zo'aya. Itohugö khöda nasa ba ngawua si 2, ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, wa ba wama'ema Turia Somuso Dödö andre, ma ba wama'ema taroma li andre, ena'ö sindruhundruhu moroi ba daroma li. Heŵa'ai lö omasi niha samondrongo ia, ba he göi na omasi, ena'ö sindruhundruhu moroi ba daroma li. Itohugö nasa ba da'ö khöda wa ena'ö böi so wa'ata'u, böi so wangewa dödö, heŵa'ai oya zanandraigö, heŵa'ai oya zolohi, ha sambalö so wama'ema taroma li Zo'aya. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ya'ita göi andre ba no enoni ita, ba lala halöŵöda si ero ma'ökhö. Ira satua enoni ia khö ndraononia. Ira guru enoni ia khö nifahaönia. Sohalöŵö ba wamareta enoni ia khö nono mbanuania. Da ta'osindruhu'ö sibai khö we'amöi enoni. Da ta'ombakha'ö zi sökhi, gofu hadia ia ginötö. He sökhi, he lö sökhi ginötö andre. Böi alua khöda ha töi wa'enoni. Ba böi dali manö zomasi ita, ena'ö ba zomasi Lowalangi ba wa'aurida. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Itaria alua khöda, awena tafalua wama'ema turia somuso dödö, ma tafa'ema zi sökhi andrö, ha na inötö omasi ita. Itaria alua khöda nifotöi 3M. Hadia da'ö? Modesao, mo'inötö, ba mobaŵa. Lö omasi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso da'ö. Lö faudu ba dödö Lowalangi da'ö. Hana, tenga ba zomasi ita niŵa'önia. Hadia i, ena'ö sindruhundruhu si oroi dödöda. Heŵa'ae lö baga ginötönia. Da ta'osindruhugö wama'ema turia somuso dödö andrö. Ba böi so khöda wa'ata'u, böi so khöda wangewa dödö. He oya zolohi ya'ita, faduhu dödöda, na sindruhundruhu ita, na satulö ita föna Zo'aya, fao ia khöda. Gofu hadia ia zalua. Lowalangi zi fao awöda ba wa'aurida zamösana ita. Fosatö si dua, ombakha'ö daroma li, dua, böi so wa'afawuka dödö. Sakali tö, ba böi so wa'afawuka dödö. Tesöndra da'ö ba ngawuania si lima da'ö ba so khöda. Ba ya'ugö andrö, ba böi fawuka dödöu. Gofu hadia ia ngawalö. Taha wamakao, halö halöŵöu, halöŵö zangombakha turia somuso dödö andrö, fo'ahonoa nibayabayau andrö. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, famaha'ö faya andre, ma famaha'ö si lö atulö andre, no so i'otarai meföna. Böi ahöli dödöda ba zi mane da'ö. Andrö wa iŵa'ö khö Dimoteo andre Faulo, heŵa'ae oya wamaha'ö si lö faudu ba dödö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ma si lö sökhi, böi so wa'afawuka dödö. Böi so wangewa dödö. Hana, me ba ginötö da'ö göi, oya niha somasi mamondrongondrongo famaha'ö waya. Hana me somasi-masi dödöra wamaha'ö andrö. Somasi ba dögi dalingara, heŵa'ae lö sökhi wamaha'ö andrö, me tenga soroi ba daroma li Lowalangi. Irege hadia zalua ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. La'erogö waya, la'erogö zi lö atulö, la'erogö zindruhu. Hadia ni'otahögöra ama ina ba talifusö ni'omasi'ö, ya'ia da'ö faya. Andrö ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Ba ginötö göi andre, no oya sa'ae wamaha'ö si lö atulö, famaha'ö waya si lö omasi Lowalangi. Hadia da'ö? Famaha'ö ba wakelemusa, famaha'ö ba zi lö atulö somasi Lowalangi. Ba side'ide'inia famaha'ö ba HP. Hana ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba HP andre, oya wamaha'ö si sökhi, ba oya göi ngawalö wamaha'ö si lö atulö, si lö omasi Lowalangi. Andrö moguna sibai ya'ita enoni ena'ö tatuturu, ena'ö ta'ombakha'ö, ena'ö tafalua zi sökhi ba zomasi Lowalangi ba da'ö. Ena'ö ya'ita andre tabali'ö duma-duma ita. Böi so khöda wa'ata'u, gofu hadia ia zalua. Ena'ö so khöda wanaögö heŵa'ae afökhö ginötö andrö. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Da tafareso ita. Hadia no sindruhu-ndruhu tobali enoni ita andre, ma zui na lö'ö. Na lö'ö, da tahaogö ita, ba tahaogö ta'angeraigö, ena'ö lö itimba ita So'aya ba wa'aurida andre. Ena'ö si sökhi manö nifalu-faluada andre ba wa'aurida zamösana ita. Da tabali'ö ita enoni si sökhi sama'ema Turia Somuso Dödö. Ulö zi mane da'ö daroma li khöda ba zi mane fa'alaŵa luo, ba ya'itolo ita So'aya, ba faduhu dödögu wa no ambö-ambö ndra'o ba wama'ema Turia Somuso Dödö andre, ba ya Lowalangi zonönö-nönö ia ba wa'aurida zamösana ya'ita. Shalom. He Lowalangi Ama saohagölö daroma li si no mafondrondrongo So'aya, ba ena'ö tola mafalua'e ba wa'aurima zamösana ya'aga, irege ndra'aga andre Ama Lowalangima, tobali sura Keriso, ba mowua ndra'aga ba khömö. Ba döimö Yesu no mangandrö ndra'aga, yaduhu. Yahowu, salam holistik.